ကစၢ် စံးဘျုးနၤဒိၣ်မးလီၤ လၢတနံၤဘၣ်တနံၤ တသီဘၣ်တသီ နအိၣ်ဒီးပှၤ နဆိၣ်ဂ့ၤပှၤ နလဲၤတၢ်ဒီးပှၤအဃိ တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤကစၢ်. ဒီးလၢခီဂီၤဒီးလၢ December အသီတနံၤလၢ ကစၢ်ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်နံၤ ဒီး ပကဘၣ်လဲၤခီဖျိဘၣ် ပကအိၣ်ဘၣ်အီၤ မုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်လီၤကစၢ်. ပလိၣ်နတၢ်မၤစၢၤလီၤကစၢ်. ဒီးလၢ ဆွံနံၤစ့ၣ်ဘဲနၤ အါစၢ် ပတၢ်မိၣ်ကမၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ဖုးလၢ နဖီခိၣ်န့ၣ် ပျၢ်ပှၤပတၢ်ကမၣ်. ပမ့ၢ်ဒၣ်နဖိဂံၢ်စၢ်လီၤ. ပလိၣ်ဘၣ်နတၢ်မၤစၢၤထီဘိလီၤကစၢ်. ပလိၣ်ဘၣ်နတၢ်မၤစၢၤလၢနကအိၣ်ဒီးပှၤလၢခါဆူညါ တနံၤဘၣ်တနံၤ တသီဘၣ်တသီ တလါဘၣ်တလါ တနံၣ်ဘၣ်တနံၣ် လီၤလၢခါဆူညါနံၤ တဖၣ်အနံၤ. ဒီးနကအိၣ်ဒီးပှၤလၢတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့မ့ၢ်ဂ့ၤ တၢ်ဖံးတၢ်မၤမ့ၢ်ဂ့ၤ တၢ်ခီၣ်ထူတၢ်ကီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ တနံၤဘၣ်တနံၤပကးလီၤလၢနစုပူၤလီၤကစၢ်. ဒီးလၢ တနၤအံၤ ပခီးဝဲဒၣ်န Sweet December Night အဃိသတး ပကမ့ၢ်ဝဲဒၣ်နဖိလၢ ကပိာ်နကျဲ တသ့ဘၣ်သ့ ပကဘှီက့ၤပတၢ်အိၣ်မူလၢအဂ့ၤ လၢခရံာ်မူခိၣ်ပနီၢ်ကစၢ်. အၤမ့ၣ်. ပက့ၤတၢ်နီၤ. ကိး Sweet December နီၤ. ပှဲၤထံလဲၣ် ပှဲၤထံ ကိး ပှဲၤထံ. စ့ၢ်ကီးဆံးဆံးလီၤနီၤ. ကိးမ့ၢ်ဒိၣ်နီၤ. ကိးမ့ၢ်ဒိၣ်လီၤ. ကိးမ့ၢ်ဆံး ကိးမ့ၢ်ဒိၣ် ကိးအံၤထဲလီၤဝဲမ့ၢ်ဒိၣ်လီၤ ကိးဆံးဆံးလီၤစ့ၢ်ဘၣ်. တၢ ခံ သၢ. Sweet December! Sweet December! Sweet December! ကွတ်ဒံ အဒံ